Pai manekat, hit tapein teni sona' het nen a'an Uisneno nanete kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. At onen. Am Uisneno, hai mtebes kalo anbi hai monim neno-neno tef es, hai nekam na'oni. Hai mtoti Ko Usi henati Hom hake mok kai, miki hai ma Asmana Knino, henati hai mipeni be'ik ma'tane hem hake miki anbi hai nek palsait. Amin. Nua neno i in nakan Nekak Na'oni. Mazmur 55 ela' 16 talantea 23. Ai' malak et kius ela' 23. Muna'at ho nek asa'unu' neu Uisneno, natuin In mes antun taku ko. Natuin In mes ka nafetin fa atoni amneot hen mouf. Pai manekat alaki anbi pa Usif Yesus Kristus. Selama at moni bi pah pinan i, anmui' atoni le' ka nlomi kit. Natuin ka nlomi kit, sin nami lanan hen se' hit haek. Antek amle'ut neu kit. Sin ka nlomi fa he nen hit fainekat. Sin mo'e bulalut neu kit. Kalo sin nen nak hit tamen, sin anmalin. Mafefa' ne Daud antui sit pules i, naton nak anmui' to namfau le' anlomi kit. Mes anmui' to bian ka nlomi kit. Tuaf-tuaf le' nane es le' abulalut amo'e te sibu na'iti niman neu kit. Sin uab anhanoe, mes anbi sin nekan nanan nahenu nok nek to'as. Sin na'uab nok mahoe', mes napau'on suni' a'aikan. Lasi i anhakatau kit, anmo'e hit nekak ka ntainine, nasusak hit nekak. Mes Kesel ne Daud nak on i: kais mimtau ma kais am nek baun. Natuin kalo Uisneno antun taku kit, In of anhatani kit, In of naskau kit, In of anli'u ale kanan musu sin. Anmui' tuaf ka nlomi kit, mes Uisneno ka nasaitan kit, natuin hit le' i In niman obin. In ka ala najalib kit, mes In amsa' antun taku kit, anpanat ma anpaloli kit. Uisneno ka nlomi fa henati atoni-atoni le' napisit monin neu In, anmouf ma natsel. In ka nlomi fa he kuasa pah pinan anhakamu'i sin. In ka nlomi fa henati abulalut na'iti niman neu sin. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe, ma mbati nua i neu hi aon bian sin. At onen. Am Uisneno, hai mtebes kalo Ho a'an le' hem nen tabu le' i anfe kai neka fe'u, henati kaisa mimtau ale kanan kuasat-kuasat le' nem na'ko pah pinan. Kalo hai mipisit hai monim anbi Ho manekam, Hom hake mok kai, pa Hom tun taku kai. Amin.